Murengo wa 14. Ana a Iziraeli manavuka Bahari ya Shamu. Mstari wa 1. K'uzhona Bwana akimwamba Musa, "Ambira Aiziraeli magaluke, makapige k'ambi hehi na Pi Hahirothi, kahikahi ya Migidoli na yo bahari. Mandapiga k'ambi ho k'anda-k'anda ya bahari, kulolana na Baali-Zefoni. Farao andaaza o Aiziraeli manazururika kuzururika kahi za yo ts'i, na yo nyika idzagomeza. Nami nindamuhendya Farao akale na singo nyomu, naye andaathuwa. Nami nindapata nguma kukirira kwa Farao na jeshire rosi, na o Amisiri mandamanya kukala mimi ndimi Bwana." Bai o Aiziraeli makihenda here marizholagizwa. Mstari wa 5. Farao na jeshire manaathuwa Aiziraeli maaudzye. Muthawali wa Misiri arihosikira kukala o at'u madzachimbira, iye hamwenga na ahumikie magalukwa ni moyo makiamba, "Hatha fudzaandzadze be sino kuarichira Aiziraeli mende, na ao ndio ahendzi ehu a kazi?" K'uzhona Farao akithayarisha garire ra viha ra kuvufwa ni farasi, na akihala jeshire. Akihala magari 600 madzo kukira gosi ga kuvufwa ni farasi, hamwenga na magari mangine gosi ga Misiri ga kuvufwa ni farasi. Kila gari were rina shikariwe. Bwana akimuhendya Farao, muthawali wa Misiri, akale na singo nyomu, hatha akiathuwa o Aiziraeli. Wakathi uwo, o Aiziraeli were mambola Misiri bila woga. Bai o Amisiri, yani jeshi rosi ra Farao rikiathuwa o Aiziraeli. Ro jeshi were rina farasi, magari ga kuvufwa ni farasi, na ahiriki ao, na shikari osi a magulu. Bai o Amisiri makiathuwa o Aiziraeli hatha machenda agwira ho k'anda-k'anda za bahari, hehi na Pi Hahirothi, kulolana na Baali- Zefoni, marihokala madzapiga k'ambi. Vikara Farao arihokala adzafika hehi, Aiziraeli matsuha matso, na makiapesa Amisiri makudzani, makingirwa ni woga, na makimuririra Bwana, makimwamba Musa, "Vidze, kwani kwere k'akuna mbira ko Misiri, hatha ukifumboza ili hudze hufwe kuku nyika? Waandzadze kufwamboza Misiri we? Samba kisha furihokala ko Misiri fwakwambira ufuriche futhuwe kuahumikira Amisiri? Mana baha ko kuhumikira Amisiri kuriko kufwa mumu nyika." Musa akiadzigidzya Aiziraeli akiamba, "Musiogohe bule, hurirani hu, nanwi mundamona Bwana andizhomuthizha vivi rero. Kwani aa Amisiri muaonao vivi rero, k'amundaona kare na kare. Hurirani thu nwi na Bwana andamuhehera." Mstari wa 15. Bwana akimwamba Musa, "Mbona munaniririra? Ambira o Aiziraeli mathuwe kwenda mbere. Nula wo mudhath'a wa kwako, na ugoloze mukono wa kwako dzulu za yo bahari. Ugagazhe go madzi, na o Aiziraeli mandakira kahikahi ya bahari mazhoge ts'i furufu. Na lola, nindahenda o Amisiri makale na singo nyomu zhomu, hatha mangire mumo maathuwe, nami nindapatira nguma kukirira na ye Farao na jeshire rosi, magarige ga kuvufwa ni farasi, hamwenga na ahirikie a farasi, na o Amisiri mandamanya kukala mimi ndimi Bwana, haho ndihokala nidzapatira nguma kukirira na Farao, magarige ga kuvufwa ni farasi, hamwenga na ahirikie a farasi." Vikara ye malaika wa Mulungu ariyekala akiathangulia o Aiziraeli, akikwambola ko mbere, achenda ko nyuma zao. Na yo nguzo ya ingu nayo ikiuka ho mbere zao, na ichenda ima ko nyuma zao, ikikala kahikahi za ro jeshi ra Misiri na ra Aiziraeli. Bai usiku muzima ro ingu rikika kiza upande mumwenga, na mulangaza wo upande mungine. Kwa ut'u uwo, k'ahana ariyedima kumusongerera mwandziwe usiku wosi. Vikara Musa arihogoloza mukonowe dzulu za yo bahari, here Bwana arizhokala adzamulagiza, Bwana akireha luvutho lwa nguvu sana kula mwambolero wa dzuwa. Luvutho lulo lwaipiga yo bahari usiku muzima, lukigagazha go madzi kahi na kahi, na lukigasukuma kuku na kuku, hatha ho kahikahi ya zo pande mbiri za madzi haikala hafurufu. K'uzhona Aiziraeli makivuka na haho hafurufu kahikahi za mirima miri ya madzi, kuno madzi na kuno madzi. Marihoona viryahu, o shikari a Misiri nao makithuwa o Aiziraeli na haho kahikahi za madzi, kuno madzapanda farasi na magari ga viha ga kuvufwa ni farasi. Bai zhakala kurihokala kunang'ala-ng'ala, Bwana akiritsuha dzitso ro jeshi ra Misiri kula kahikahi za wo munara wa moho na ingu, na o ashikari, na o ashikari akiangiza wasiwasi, akiahenda go magurudumo ga magari ga kuvufwa ni farasi gakikirinyika ndzi, hatha gakikala ganavurura. Kwa vizho, kwenda kwao kwakala ni kwa gada sana. Bai marihoona viryahu, o ashikari a Misiri makiamba, "Hahuchimbire benu, kwani be Bwana Mulungu anaahehera Aiziraeli." K'uzhona zho Bwana akimwamba Musa, "Goloza mukonowo kaheri dzulu za yo bahari, ili go madzi gauyirane, gaahose o ashikari a Misiri hamwenga na farasi ao na magari gao." Bai Musa akigoloza wo mukonowe dzulu za yo bahari, here Bwana arizhokala adzamwambira, na kurihocha go madzi gakiuyirana kwa nguvu here garizhokala. O Amisiri marihoona kukala go madzi ganauyirana kaheri, majeza kumbola mo madzini machimbire, ela Bwana akiasukuma, akiaudzya ko kahikahi za bahari. Bai go madzi gakiuyirana, na gakihala o ashikari osi a Misiri mariokala madzaathuwa o Aiziraeli mo madzini, hamwenga na farasi ao na magari gao. K'amasalire hatha mumwenga. Ela Aiziraeli o makizhoga dzulu-dzulu za ts'i furufu, kuno madzi gaimire here mirima miri kuku na kuku, hatha kwa makivuka. Kwa vizho bai, siku iyo, Bwana waathizha Aiziraeli kula kahi za mikono ya Amisiri, na o Aiziraeli majaliwa ni kuona nyufu za shikari a Misiri mo k'anda-k'anda za madzi. Bai o Aiziraeli maona na matso gao enye zho Bwana arihoatengeza o Amisiri kwa nguvu za kwakwe nyinji, na kwa ut'u uwo wenye bai makimwogoha Bwana, kidza makimukuluhira iye hamwenga na muhumikiwe Musa.